कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल नू निम्है ओर्मर गही स्वागत रई। ओ लग्गी। इन्ना एन मकुन्दा पद्दा ता नैगस ती निम्है भेंट नन्ता बेद्दा लगदन। आस सरकारी नौकरी नू रअदस, सिंगरौली नू रअदस, और असन 5-6 हजार नम्है आदिवासी और कुँड़ुख़र हूँ रअनर, आर ओर्मर मिलजुल के असन करम परब और ख़द्दी परब मनाबअनर और संगे संगे और परब हूँ मनाबअनर, क्रिसमस गैदरिंग हूँ मनाबअनर। तो असन जे ख़द्दी परब और करम परब मनाबअनर, अस्ता गही मुद्दा नैगस बुधराम उराँव तलदस और एन आस ती निम्है भेंट नन्ता बेद्दन और आस ती कछनखरदर की जानकारी चिआ बेद्दन कि आस एकासे नम्है कुँड़ुख़र गही प्राकृतिक गही जे पूजा पाठ रई एदिन सम्पन्न नन्दस। तो बुधराम भाई, निंग्है ई प्रोग्राम नू। हाँ, जोहार, गोड़ लग्गी, अच्छा से। हाँ, ओ लग्गी, ओ लग्गी। सबसे पहले नीन तेंगा कि नीन एका पद्दा ता हिकदय। एन मखदो पद्दा ता हिकदन, भंडरा पड़ार, एंग्है थाना, पोस्ट ऑफिस और जिला हिकी लोहरदगा। अच्छा, एंग्है मेन्ना नू बरचकी रई का नीन सिंगरौली गुसन, जे एकता मध्य प्रदेश नू पड़ार रई, अस्ता कालरी नू हूँ नीन काम नन्दय, और 5-6 हजार रअनर, और नना भिने भिने रकम गही असन आदिवासी रअनर, और नीम असन होरमर मिलजुल के परब त्योहार गुट्ठी आदिवासी की मनाबअदर। तो नीन अस्ता कुँड़ुख़र गही बआ का आदिवासीर गही जे परब, मने अस्तर गही नीन नैगा हिकदय। तो एकासे एकासे नन्दय, थोड़ा सा तेंगा नम्है कुँड़ुख़र। हाँ, नैगा हिकदन। नैगा हिकदय तो एन्दरा एन्दरा परब मना गुट्ठी मनाबअदर असन। इसन परब मनाबअदम, भादो की एकादशी नू करम गड़दम। और अउला करम नम्है जो त्योहार हिके, करम पूपन, जवा पूपन करम नू हननर की अखड़ा नू पूजा ननर की दूसरा ला बोहाबादम। और इसन नम्है कुँड़ुख़र कम से 4 से 5 हजार रअनर और होरमा मन गुसन बरदम की मिल रअदम। दव लेकान और भर माख़ा आस करम सेवा नन्दम, उसके बाद नू बोहा तो 4-5 हजार ते तेंगा लगदय नीन, आर जाकोर कुँड़ुख़र हिकनर का नन्ना आदिवासीरिन हूँ गिनालदय नीन। मला, जे कुँड़ुख़र, कुँड़ुख़ कछनखरओर हिकनर और कुछ उड़ीसा अंतर्गत पोल्लनर कछनखरआ, और कुछ उत्तर प्रदेश ता कुँड़ुख़र पोल्लनर कछनखरआ, और कुछ पश्चिम बंगाल तर कुँड़ुख़र आधा आधार पोल्लनर कछनखरआ, और कुछ पच्चा पच्चा आलर जितना भी रअनर आर होरमर कुँड़ुख़ कछनखरआ। मला, एंग्है बअना ईद रई कि निकिम निकिम कछनखरआ ओंगनर चाहे पोल्लनर, मतलब कुँड़ुख़र दिम हिकनर मला, एन्ने बअना गे। होरमर कुँड़ुख़र हिकनर, होरमर कुँड़ुख़र हिकनर। बहुत बहुत धन्यवाद। नीन इन्दा बग्गे आलर गही, इन्दा कोहा खोंड़हा गही, पद्दा गही ओन्टा नैगा हिकदय, तो बहुत अच्छा लग्गी निंग्है ती, और निंग्है ती एंगा गे बहुत कुछ सिखरआ गे, और ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल ता आलर गे हूँ सिखरआ गे मौका और अवसर ख़क्खरओ। तो नीन पूजा पाठ एकासे सम्पन्न नन्दय थोड़ा सा तेंगोय पहें सकी, जैसे ख़द्दी परब मनाबअदर तो एकासे नीन पूजा पाठ नन्दय गुट्ठी। अइय्या एन्दरा एन्दरा चाड़ दरकार लगी। अच्छा, ख़द्दी परब नू निंगा गे सबसे पहले तो सरना मन गुसन होदन और होरमा कुँड़ुख़र बरनर और सरना मन नू गुसन पूजा नना गे, पहला बात पूजा गही बारे नीन मेना चाहदय मला। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, तो पूजा गही बारे नू पहले सरना केतर लग्गी। अच्छा। आबदा तीखी लग्गी, सिंदूर लग्गी, उसके बाद नू निंगा गे ना, इसन ख़ेर मल चिदम, का स्थाई मल्ला, इसलिए इसन हन्नी चिदम नारियल। नारियल, अच्छा, अच्छा। और सिंदूर और छना और निंगा लड्डू घी प्रसादी और अस्ता पूजा नना घी भोग कमदम। हाँ। और उसके बाद नू सरना पूँप घी, होरमर घी आलारिन सरना पूँप तू खोसदर। खोसदन। ओ, खेबदा नू, खेबदा नू हूँ और चुट्टी नू खोसदय होते। अमा चुट्टी नू मला, ख़ेक्खा नू चिदन महिलर गे। अच्छा, अच्छा, अच्छा। खाली मर्दनर गे खेबदा नू, दहिना खेबदा नू चिदन। ओ, हाँ, हाँ, हाँ। तो, और महिलर गे गान तसरा नू। अदिन एड़पा होअर की नम्है गा कुँड़ुख़र पहिलका आलर, पुरना आलर गा बिहनी नोड़ा लइय्या रअदत। तो करम मन्ना, और हन्नी तुर बिहनी। करम मन्न गुट्ठी असन सिंगरौली नू ख़क्खरई, करम मन्न गुट्ठी डाड़ा दिम। हाँ, रई, रई, रई। करम मन्न रई, सरना मन्न हूँ रई, करम मन्न तो अदिन पूजा पाठ ननर की तले दूसरा उल्ला जैसे पद्दा खेप्पा नू लोहरदगा बड़न्ती, भंडरा बड़न्ती, एन्ने नेग चार रई का दूसरा उल्ला दिन भर आलर करम डाड़न होनर, कुद्दनर, नलनर, बेचनर और कुद्दताअनर, केतरन कुद्दताअनर। तो असन सिंगरौली नू हूँ एन्ने नंदर के कसे? वहाँ सिंगरौली नू केतरन मल कुद्दताअदन, काहे कि लेकिन 40 किलोमीटर एरिया नू रअदम और आलर गही थोड़ा परदेस नू समय गही कमी मनी काली। इसलिए थोड़ा सा केतर मा कुद्दी और निंगा घर नंदम गुट्ठी, उसके बाद नू इस्ते एन उन्दुल नू मोलम हुरमी नंदन की अम्बदा चीदन। हाँ, ती भाई अड्डा बेसे, अड्डा और ताका फूली बेसे बहुत सारा चीजन नन्ना पड़ा रई तो। आद पद्दा बेसे जैसे इसन समय गही कमी, ख़द्दर गही स्कूल, कुछ ख़द्दर गही निंगा गे तमाम तरह की बातें बर, इसलिए इसन समय पोल्लदन चा, काहे कि लेकिन इसन मध्य प्रदेश नू सरना गही छुट्टी मल ख़क्खरई। हाँ, हाँ, हाँ। झारखंड नू सरना और करम गही छुट्टी ख़क्खरई मला। हाँ, इस्ता आलर इदिन की पुरना, इसलिए कि इसन छुट्टी मला और इसन बड़ा दव लेकन, बड़ा सुंदर और बहुत सा नन जातियर हूँ निंगा गे इसन एन्देर पूजा नंदय बअनर केरा बरनर। अच्छा, इसन नीन जैसे तिंगकय कि नन जातियर हूँ एरा गुट्ठी बरनर। तो एन अख़आ बेद्दन का असन गा, मने ईसाई के हन्नी कुँड़ुख़र हूँ रअनर होतय, तो आर हूँ बरनर असन निम्है करम गुसन, परब त्योहार मनाबआ। आर होरमर, आर गा बरनर से बरनर रे। अच्छा, अच्छा। आर हूँ बरनर के बाबर, होरमर की निमंत्रण उल्ला खुला स्थान रे। अदिस से कोई बल्ला, इसन और इसन हन्नी सब गिनती बल्ला। हाँ, तो एन हुदिन वहाँ में दलकन कि नीम होरमर एकदम मेल जोल के आपस नू भाई प्रेम ती मनाबअदर के कस मनाबअदर, हुदिन में अख़आ बेद्दलकन होगा ना मेंजकन। परब बहुत बढ़िया मनाबअदर। और होरमर मिलजुल के मनाबअदर, भाईचारा प्रेम संग मनाबअदर, एन्ने मन्ना चाहिए, है ना? होरमर के कने कुँड़ुख़ हूँ, ख़द्दी हूँ मनाबआ, करम हूँ मनाबआ, तुसगो हूँ मनाबआ, है ना? उदा क्रिसमस गैदरिंग हूँ मनाबआ। दव लग्गो। अच्छा भाई, इदिम गा नम्है भारत देश की संस्कृति और एकता और संस्कृति रई बा। हाँ। और ओन्टा साहेब निंगा गे 25 दिसंबर ती पहिले मा गे, काहे दिसंबर ती 5 दिन या 7 दिन पहिले इसन बहुत बड़ा गैदरिंग मनाबअदम। अच्छा, अच्छा, गैदरिंग इसलिए मनाबअदम कि ताकि होरमर स्कूल की छुट्टी हूँ मनी काली। हाँ। अन्ने ठंडा छुट्टी हर राजी नू, इसलिए होरमर बोंगनर कानर, इसलिए 5 या 6 दिन पहिले यहाँ गैदरिंग मनाबअदम। ओ, बढ़िया। को, मतलब कि क्रिसमस गैदरिंग है ना? हाँ, क्रिसमस गैदरिंग औला, औला जितने भी निंगा गे रअनर, कुछ ही आलर, लेकिन औला गे 4000 पोल्लदम मना, कुछ कम ही मनदम, काहे कि लेकिन और भी प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट गुट्ठी नू भी मनाबअनर बहुत अच्छा अच्छे काया, और लेकिन सरना और करमा नू हाँ, बहुत ज्यादा ला। बग्गे भीड़ मनी बा। सरना नू गा बहुत भीड़ मनी। अच्छा, तो इन्दा बग्गे नीम जमघट रअदर, 5-6 हजार आल तेंगा लगदय। तो असन नम्है जे कुँड़ुख़र गही, सरना गही जे धर्म गुरु रअदस, बंधन तिग्गा गुट्ठर और करमा उराँव गुट्ठी और ने ने रअनर अगुवा रअनर, आरिन गुट्ठी कभी असन प्रोग्राम गुट्ठी गे, चाहे इन्द्रिम कत्था गुट्ठी आलन तेंगा गुट्ठी गे मेख़दय गुट्ठी का मला, का मतलब मिख़का? मिख़का रहचकन, मिख़का रहचकन निंगा गे जुन्ती अक्कुन बंधन तिग्गा साहेबस आस बरचका रहचा धर्म गुरुस, और उनके बाद में शिवा कच्छपस बरचका रहचस, बहुत पहिले मिख़का रहचकम, हाँ, हाँ। संख्या कम रहचा बल्कि। बरचका रहचर, इसन स्थापना गुट्ठी, जो भी बातचीत मंजा, होरमर मंजा, और इसन छोटे कोहा लगभग होरमारिम बरदम पूजा वाला। अच्छा, अच्छा। और होरमारिम, हाँ, लेकिन इस जो नो नेका कुछ नन जातियर हूँ बरनर कोक्कोनर, मीडिया वालर हूँ बरनर कोक्कोनर, अखबार पेपर गुट्ठिन की, न्यूज गुट्ठिन बरी, लेकिन लोकल न्यूज। ओ, हाँ, हाँ, अन्ते अस्ता लोकल फंक्शन होगा तो लोकल नंबर। ओ, अताद हूँ बहुत कोहा कत्था हिके। बहुत कोहा कत्था हिके। अच्छा साहेब, नीन अन्ती नैगा हिकदय, सरकारी कर्मचारी हूँ हिकदय, और विशेषकर नैगा गही जेतना असन परंपरा रई और पूजा पाठ की पद्धति रई, अदिन नीनिम असन संपन्न नन्दय। तो नम्है जे ई पूजा पाठ रई, इन्नु गा झरा की जरूर असन प्रचलन मनी, नम्है आद गा संस्कृति रिवाज नू रई, परंपरा नू रई। तो नीन हूँ असन झरा गुट्ठी लग्गी का, पूजा पाठ नू गुट्ठी? इज्जु मेना, झरा तो बहुत अड्डा कुछ चिआलनर, बहुत अड्डा झरा उठेन चिअदन भी, तो दू बुन चुरखादन झरन। अच्छा। और हाँ। उसके बाद नू खेना मतनुम पूजा नन्दन, और हाँ। कुछ तो दुनो लग्गी। अच्छा। पूजा ननर की झरा गा बिल्कुल एन मल नन्दन। अच्छा। आलर गा बअनर ओन्ना हिके। हाँ, हाँ। तो झरा, आलर झरा गा गुट्ठी बअनर ओन्ना हिके, लेकिन अब हाँ, तो झरा जो रीति रिवाज रई, अदिन पूरा नना गे नीन अइय्या चुरखादय गुट्ठी पूजा नन्दय, लेकिन अति की ओन्ना की तरह अज्जो मल कादय बा, ओन्ना तरह मल कादय। मला, मल कादय। अच्छा, तो निंगन और आलर मल बअनर कि अरे नीन नैगा हिकदय और नीनिम अरखी और झरा मल ओन्दय बअर? आलर गा बहुत तरह गे बअनर साहेब, और आलर समझादन हूँ, अरखी झरा मा भी ओनोर, अन्नु नम्है देवता खुश रओ, और अरखी झरा तो निंगा गा अदी गे जो तपवान रई अतनेम भर चिअना रई, उसके बाद नू अपना बछरना, अपना कुँड़ुख़रिन बहुत ढंग ही समझाना की प्रयास गा नन्दन, लेकिन अगर और आलर नोखरओर की गोल्लय, अगर अपन गलत कामन ननोर होले ने एकासे ननोर। लेकिन एंग्है नजर की सामने नू रोक छेक तो रई, और रोक छेक बहुत आलर नंजर इरकन और ननालदन और टट्टी नन्नू रअदन। आद गा एकदम बिल्कुल ठौका कत्थन बआ लगदय। तो बहुत आलर, नम्है आलर बअनर, जे विशेषकर अरखी झरा ओन्नर गुट्ठी बग्गे, आरिन बओय होले आर बअनर कि आदिवासी हिकदय तो अरखी झरा गा ओन्नम चाहिए एकदम। तले अन्ने बअर केर खूब ओन्नर गुट्ठी एकदम, उल्ला, पैरी हूँ ओनोर, माखा हूँ ओनोर। आर संस्कृतिन अइय्या जोड़नर, सटनर, कि नम्है संस्कृति ती मन्ना रई तो एन्देर मा ओनोन। तो निंग्है कत्थन एन्देर आ संस्कृति के ख़ने एन्ने ओन्ना चाहिए? नीन एकासे बअदय? मला, संस्कृति जरूर हिके, पहलेन ता आलर कुछ रहचर, अगर निंगा गे नम्है संस्कृति बअर की निंगा गे ना हन्नी दिम हिके, अदी गे जो नेग रई, नियम रई, अदी गे ओन्ना गे तौर तरीका रई, उस आधार ती रओय, तो बहुत ही निंगा दव रई साहेब और बहुत अच्छा रई। हाँ, निंग्है बअना की मतलब कि भाई नम्है संस्कृति नू जे भी रिवाज रई अदिन नना, पूजा पाठ हूँ नना, चुरखा और ओना हूँ, है ना? ओन खेता ओना, दो खेता ओना, तीन खेता ओना, लेकिन अदिन एकदम मतवारर बेसे ओन्ना, अने पैरी हूँ नीन एकदम अरखी झरा नू बेद्दा कुद्दलदय, खुरी खुरी कुद्दलदय, माखा हूँ फिर बटकरआलदय कुद्दलदय अरखी झरा गे, बजार केरकय होले असन डहरे नू नीन अरखी झरा ओनालदय, तो एन्ने ओनोय होले आद गा दव मल लग्गो। एकासे बअदय नीन, निंग्है तरती एकासे बअदय? एंग्है तले ईद दव तो मल्ली, ईद बड़ा कितनो आलर आजकल समझार की हर त्योहार, नम्है गा बारहो महीना गे बारहो त्योहार बरई। हाँ, तो बारहो त्योहार नू अगर एन्ने डुआ बाचकत रओ, तो नाम खर्रा खर्रा नींदर रअनंग। त्योहार का ऐसे तो नम्है कुँड़ुख़र हर हाँ, त्योहार का त्योहार तो हूँ। कुँड़ुख़र पीछे चल रहा है। हाँ, तो त्योहार उल्ला हूँ और एन्नेम उल्ला हूँ ओन्नर गुट्ठी बहुत एकदम। नेका मतवार बेसे मन्नर कना। सुन्ना रई। लेकिन नम्है कुँड़ुख़र की बहाना मनी के जतरा लग्गिया केरा, जतरा चंदो बरओ, हर अलग-अलग पद्दा नू जतरा लग्गी, हर अलग-अलग दिन जतरा लग्गी। अगर उन्नुम रओय तो पूरा निंग्है जेठ जतरा नू भर जेठे भर ओन्ते भाई। हाँ, तो भाई, ये तो गलत, ये तो ये गलत चीज है, हाँ, गलत, गलत, एन हूँ अन्नेम गलत बअदन कि एन्ने मतवार बेसे नम्है कुँड़ुख़र गे मल ओन्ना चाहिए, ओना लिमिट से ओना, है ना, ढंग से ओना, जैसे नन्ना खट्टर हूँ ओन्नर, लेकिन आर ओन्टा लिमिट से ओन्नर और आरिन मतवार कभी मल रओ। तो नाम मतवार मनर की नम्है कायन, शरीरन और ढिबा और एड़पा पालिन झगड़ा झंझट मनी गुट्ठी, कई आलर मल पटई गुट्ठी, एड़पन मल पटई, ख़द्द ख़र्रर गने झगड़ा, ख़ई गने झगड़ा, मेतस गने झगड़ा, तो ये सब चीज मतवार मना ती मनी, तो नमा गे इबड़ा गुट्ठिन सोचना रई और लिमिट से, कम से कम लिमिट, अगर अम्बा पोल्लदर, तो लिमिट से अदिन अरखी झरा ओना, तो अत्तो जेने कुना सुख शांति और नम्है परदना और लिखना पढ़ना और हुरमी क्षेत्र नू नाम परदा ओंगोर। हाँ, हुदी मुन्टा बात सही रई। और इसके बाद नम्है कुँड़ुख़र निंदा बहुत आलर समझानर, बहुत आलर बुझाबअनर, या अपन इन्नेलान तो इन्दा अच्छे अच्छे जो कि पढ़ा लिखा अर की आगे जे कालनर, आर भी ओननर, लेकिन आर बड़ी सोच समझ के ओननर। हाँ। बहुत अच्छे अड्डा नू आर ओनर की रअनर और समय से रअनर, हुरमी काम भी नन्नर और हुरमी नन्नर, लेकिन आर सांझ के सांझ ओननर। और नम्है कुँड़ुख़र गही जैसे पूजा मंजा, चाहे कुछ मंजा, जतरा मंजा, हन्नी मंजा, तहाँ अक्कुन निंगा गे अन्ने जैसे बाद के बार होर अक्कुन जेठे मन बिच्चा असार खतरा रंथ ती 10 दिन ती चालू नोचो। चौथी चीज मा मन्ना चाहिए गुल्ला, बड़ी ईद निंगा गे अच्छा मल्ला। और ईदिन गा नाम बहुत अच्छे से समझाना गे होरमारिन प्रयास नंदात और होरमारिन कोशिश तो ननालदात। लेकिन कहाँ तक नाम कोशिश ननोत, जब तक निंग्है, एंग्है भइयो हन्नीरिन अगर नाम सुधार नना गे कोशिश ननोत, प्रयास ननोत, जारी ननोत, तो बहुत नम्है दव मनो। और नमा गे सोचा ख़ने हर जगह कालोय तो अदिनुम बअनर की ये आदिवासी है, शराब पीता है, ये करता है, कहानी के बई चाह लगी होरमर खान। इसलिए अदिन अम्बर की, अदिन निंगा गे पुतबा की जैसे जरूर नीन ओना, ओना ही मना मल्ला, लेकिन अदिन निंग्है सीमित भर ओना, और अच्छा दव लेकान हद खर्रारिन, होरमारिन पढ़ता लिखता अर की आगे ननर की जब ननोय, तभी निंग्है हूँ अच्छा दव लेकान ख़द्दर हूँ रओर, आली हूँ रओर, एड़पन्ता आयो बाबर हूँ रओर, अयंग बगर हूँ रओर, भाई बगर हूँ रओर। लेकिन जब नीनुम हन्ने अगर नैगन हिकदन बओय, पुजरन हिकदन बओय, या एंग्है गुसन बग्गे पैसा मंजा बओय, या चीज मनो ईद गलत है। बहुत ही गलत एन सोचदन और गलत एन बआ चाहदन और नेकान मेरदन एंगा इदा खराब लगी, लेकिन इदे रनो भाई तो बहुत बढ़िया निंग्है कत्था रई और सोच रई एक, और एन उम्मीद नंदन की नम्है कुँड़ुख़र निंग्है कत्थन मेनर की अंगियनर नेकआ और दव उज्जनर नेकआ। नम्है बहुत आलर अक्कुन झारखंड नू गुट्ठी और अड्डा नू हूँ, उड़ीसा नू हूँ, मध्य प्रदेश नू, ओन्टा धर्म कोड की बड़ा जोर शोर से मुहिम चलरकी रई। और जनगणना नू अइय्या आदिवासी धर्म, चाहे सरना धर्म या प्राकृतिक धर्म, अइय्या जोड़ना की, जोड़ताना की विचार रई। तो ई आंदोलन गही बारे नू थोड़ा सा तेंगोय पहें और इदी एन्दा प्रगति नू रई, निंग्है अगर जानकारी नू रई। अच्छा, ये जो 2021 नू जनगणना के लिए जो मना लगी, हाँ। ईद नमा गे सिर्फ भारत गही मूल बसिम बन्ना रई, तो इदिन आदिवासिम लिखना रई। अच्छा। काहे के लिए इदिन हिंदू परिषद औलार होरमारिन हिंदू कमअर की ओन्टा नंजकानर। और नमन होरमर दुनिया ती कुछ पहले एंगा गा कुन गा डिटेल्स कुन पोल्लोन तेंगा गा निक कुछ हनी विद्वान आलर तेंगा ओंगोर। तो उसमें नमा गे 1842 नम्है आदिवासी कोड, यानी कोड प्रखंड रहचा। कालम नू कुछ एन हतन डिटेल पोल्लालदन। हाँ, कोई बात नहीं। और उसके बाद नू अगर अक्कुन आदिवासी गही नाम मल कमदत, होले नम्है हुरमी बेड़ारओ कालो आदिवासी निंग्है नाच, गान, इसके बाद नम्है इतिहास, जितने भी रई आदिवासी, तो ईद निंगा मन्ना चाहिए। और इदिन हिंदू बअनर की इन्द्र अनर, हुरमिन हिंदू नू सटनर चिअनर। और हिंदू बअर की इदिन जो सटनर मला, और नमन आदिवासीरिन जुटरआ अम्बर चिआ कि 36 जातियर नमन खट्टी करी उल्लाई। और आज 36 जातियर अगर एक मनोर कानोर, होले बहुत नम्है सुंदर आदिवासी भारत गही मूल बसित नाम हिकदत। और ई चीज नमा गे मन्ना चाहिए। और अगर ई चीजन मा नन्दत, होले नम्है पच्छा जितना भी नम्है देश आजाद नंजका नम्है जैसे हर राज ता आदिवासी देश आजाद नंजकर गही अगर कहान नू मा चलरओत और नम्है राजनीति आलर गही नामे तुरु चलरओत, इन्नन ती बअनर की एन जंगल और जमीन और अनिदा जंगल जमीन हुरमिन नाम बछाबओन, इन्ने नन्नो मने नुम बरनर की बड़े बड़े विधायक बनदत, कमदत की तइदत, एकसन कानर और एकसन नन्नर अदिक नमा गे कभी भी नमा गे सूचना इन्ना गहटी, कई बरस ते नू पच्चा कालदन इदिन मेना मेना, लेकिन इन्ना जंगल हूँ चला कालगी, असा और नम्है आदिवासी की जमीन हूँ चला कालगी, और जंगल हूँ और बालू हूँ चला कालगी, हुरमी कालगी, लेकिन एका विधायकर और एका नेतर नम्है कामन रोकचका रअनर और एकसन निंगा रोकार के दिसका रअनर। इन्ना परता हूँ बीसरा की नम्है झारखंड मुंजरा लगी, बालू निंगा फ्री ख़क्खरा लगिया, आद हूँ चला कालगी, पखना फ्री ख़क्खरा ले, आद चला कालगी। उसके बाद जंगल नू निंगा गे जितने भी ऐसी ऐसी चीजें रई, जैसे कि सरना अनिदा नम्है कुँड़ुख़र या नम्है आदिवासीर आजकल मदगी नू पेसार के मोख़ा लियर, मदगी हूँ मा ख़ंजा लगी, आजकल सरई जो मना लिया, आद हूँ मा ख़क्खरी, किट्टी हूँ मा ख़क्खरी, उसके बाद नू चार भी मा ख़क्खरा लगी, इसके बाद नू जम्बू हूँ मा ख़क्खरा लगी। अब रहचा इन्द्रा नम तेताली और कोरंजो हूँ नम्है आलर जब्बा लगियर। तेताली और कोरंजो तो रई, लेकिन जंगल नू तना मल्ला। आद नम्है क्षेत्रीय भर नू रई, जंगल नू बा ख़ने किट्टी और केंदो और देसिया टटख़ा, इसके बाद में हने दा दुड़खो, ई चार चीज मदगी और अन सरई, पाँच छो चीज ऐसे बरआ लिया, जाकि नम्है गे दिन होरमा कुँड़ुख़त मिलरअर की दिन मोख़ा लक्कत, ओना लक्कत, अच्छा से रआ लक्का। निंगा गे एकासे लग्गा लगी धर्म कोड नू, जे अक्कुन दिल्ली गुट्ठी नू हूँ, असन धरना प्रदर्शन गुट्ठी नंजर कई बार कई खेवा आलर नम्हर करर। तो एंगा निंगा लग्गा लगी कुँड़ुख़ नम्है ई जो मुहिम रई, आंदोलन रई, या मांग रई कि कुँड़ुख़ कोड ख़क्खरना चाहिए आदिवासी की दे पूरा मना ओंगो। ई धर्म कोड तो ख़क्खरो, लेकिन पूरे भारत आदिवासी एक मनोर और आदि की कालम बनो, गोंड़र अलग बअनर, खेरवारेर अलग बअनर, भीलर अलग बअनर, मुंडर अलग बओर, कुँड़ुख़र अलग बओर, और उसके बाद नू और भी बहुत सा ऐसे नन जातियर रअनर, आर गही कालम बनना चाहिए। तभी हाँ, ना तो कुँड़ुख़र गही जैसे अगर बरओ हन्नी नू दा कोड ख़क्खरो, तो भाई हम सरना कोड हैं, हम बड़ा देव हैं, हम ओनम हैं, केरल वगैरह में, साउथ में जितना तीन चार जगह, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र। अलग-अलग आदिवासी अलग-अलग तम्है धर्म कोड की डिमांड ननर। और तो गोंड़र हूँ एन मेंजकर तन गोंड़ी बअनर चाहे गोंड़ी धर्म चाहे कोया पुनेम। आर गही मेन धर्म के बड़ा देव। हाँ, बूढ़ा देव, बूढ़ा। गोंड़ी धर्म और उसके बाद में बड़ा देव बअनर। बूढ़ा देव बअनर, लेकिन अक्कुन जे डिमांड ननालनर मला, तो आदिन आर बअनर कोया पुनेम धर्म, कोया पुनेम। हाँ। तो एंग्है बअना इदिम रई कि नम्है आदिवासी गे ओन्टा मन्ना चाहिए, धर्म कोड मन्ना चाहिए, अइद बहुत जरूरी रई, और एन फुल अइया एंग्है समर्थन रई। लेकिन मतलब ई तबे पूरा मना ओंगो कि नाम एकजुट मनोत, है ना? जितने प्रकार के नम्है आदिवासी रअदत, चाहे गोंड़, उराँव, मुंडा, खड़िया, संथाल, चाहे और अड्डा नू तमाम, मने 500-600 किसिम के आदिवासी रअनर, होरमर गे ओन्टा मनर की कोई एक कोड नेना चाहिए। अगर अलग-अलग नेओत ना, मुंडर के अलग, कुँड़ुख़र के अलग, और संथालीर के अलग, चाहे गोंड़ीर के अलग, चाहे अदा केरला तर के अलग, तो एन्ने नू गा सरकार के बहाना ख़क्खरो कालो कि नीम गा आपस नू हटरकर अदा ते कसन चिओ। अक्कु का जैसे सरना धरम नम्है झारखंड नू नेओर, है ना? तो सरना झारखंड नू नेओर तो सिर्फ सरना का विशेषकर झारखंड नू बग्गे सरना बअनर बा। तो संख्या कम मनो कालो। तो एंग्है बअना रई कि होरमर मिल करके ओन्टा बढ़िया से तय ननर की ओन्टा विशेष कोड खतरी के जोर लगवाना चाहिए। तो ज्यादा असरकारक और ज्यादा आद ताकत मनो। ओ जैसे निंगन अक्कुन सरना धरम बआ ख़ने असम, उड़ीसा, हाँ। छत्तीसगढ़, ठीक? हाँ। ई तीन छत्तीसगढ़ नू पूरा राजी मल्ला, सिर्फ आपका निंगा गे रई तो हन्नी के छांती दा अंबिकापुर ती जशपुर। हाँ, जशपुर। हाँ, अंबिकापुर, जशपुर, सीतापुर, और सीतापुर। छिटपुट मुश्किल से मुश्किल बिलासपुर। हाँ, बिलासपुर, रायगढ़, रायगढ़ कुछ हम थोड़े मोड़े रई। हाँ, रायगढ़ और बिलासपुर उतने एरिया भर नू रई। हाँ। और निंगा गे आसाम नू, निंगा गे ओहे डिब्रूगढ़, आसाम। और ओन्टा कत्था मेना बेद्दन कि कुँड़ुख़ कत्था, नम्है आलर अक्कुन, एकासे स्थिति रहचा कुँड़ुख़ कत्था गे नीन। कुँड़ुख़ कत्था गही बहुत सा जगह मा कछनखरोत नम्है कुँड़ुख़त, तो अभी कुँड़ुख़ नू बहुत अड्डा ऐसी ऐसी परीक्षा बरआ लगी, जीपीसी बरआ लगी, उसके बाद वो लोक सेवा, ती आदिन लोक सेवा जीपीसी दिम के, जैसे अक्कुन हिन्दी नू बआ, लोक सेवा बआ, बीडीओ बआ, सीओ बआ, इनके बाद निंगा गे अक्कुन थानेदार बआ, वन विभाग नू बआ, ऊँच स्तर के जितने भी अधिकारी रैंक नू बरनर, आर गे निंगा गे हुरमी भाषा नू निंगा गे कम से कम 25 नंबर गही अपना भाषा गही बरआ लगी। तो मतलब 25 नंबर गही अपना भाषा नू बरआ लगी। तो ई कुँड़ुख़ हाँ, तो ई चड्डे, ई चड्डे नमा गे कुँड़ुख़ कत्था नू मना मल चाही और अदिन व्यवहार नू करना चाहिए, है ना? तो इबड़ा ना कुँड़ुख़ कत्थन बाकी से बाकी व्यवहार ननोर इदी खतरी नीन एन्देर बआ बेद्दन। इसके लिए बहुत नमा गे जितना भी अक्कुन नम्है राजी नू मंजा केरा, एकसानुम रआ और राजा नू, निंगा अक्कुन बहुत सा एंगा ख़द्द दिम इन्दा कुँड़ुख़ समझा लकन, कुँड़ुख़ कछनखरआ लकन, कुछ कुछ सब अड्डा नू अक्कुन कुँड़ुख़ गुजरआ लरा नी, इन्दा केबा लकन सुरुन तिम, लेकिन एंगा बातन कई कई मा होच्चा। इसलिए कुँड़ुख़ कछनखरो और निंगा गे अगर ऊँच स्तर के अधिकारी निंगा गे कुँड़ुख़ नू जैसे एकसानुम पहनिचा कालदय, तो अक्कुन बहुत सा जगह क्वेश्चन बरआ लगी, इन्द्रा हमा ख़क्खरआ लगी, तो ओरल नू बरआ लगी, ओरल नू बरआ लगी, कमा बरआ लगी, कुँड़ुख़ भाषा नू आई, ख़ोख़ा बुकदरी, अक्कुन मना बअनर, उसके बाद ना होरमे रटनर, चिअनर, क्षेत्र नू, छोटा नागपुर एरिया नू, निंगा गे कुँड़ुख़ भाषा रई, दुनिया अख़आ लगी, पूरे भारत अख़आ लगी, ऊँच स्तर के अधिकारी, पूर्वी सिंहभूम नू मुंडारी भाषा रई, अदिन हूँ पूरे देश अख़आ लगी। अगर निंगा हने दा संताल परगना नू हो भाषा रई, दुनिया अख़आ लगी। लेकिन आद बुक नू, बुकेस नू लिखका रई कि आद पूरे हनी नू अगर ऊँच स्तर नू नीन एकसानुम अगर ऑफिसर रैंक नू अगर कादय, तो अब आके क्वेश्चन मेन्नत। काहे जाति और निवास तो नीन टेबल नू चिच्चका गुल्ला आस के पूरा इतिहास। तो आस का निंगन ती बिनोस पल्ला। इंग्लिश नू रई, ता दिल हिंदी नू ट्रांसलेशन नंजस, उसके बाद ना आस का रटचका रअस, और आलो निंगन आस्ते बाय काटन ना। नैका योग, निंग्है समय निंदा बढ़िया चिच्चकय और दव दव कत्था तिंकय, नम्है संस्कृति, परब त्योहार के बारे नू, कुँड़ुख़ कत्था के बारे नू, और धर्म कोड गुट्ठी के बारे नू विस्तार से नीन बहुत सारा जानकारी चिच्चकय। इबड़ा खतरी गे और विशेषकर नीन निंग्है निजी समय, कीमती समय चिच्चकय, अदी खतरी गे बहुत बहुत धैन बअदन। और निंग्है एड़पा पल्ली गे, ख़द्द ख़र्रर गे, और जको आलर गे, निंग्है रिश्तेदार, होरमर गे, एंग्है तरती दव बअदन, बढ़िया से दव ले रअके, उज्जके एके, और एन्नेम कुँड़ुख़र खतरी गे नीन एन्नेम मेल जोल और नम्है भाषा संस्कृति खतरी काम नन्नुम रअके। ओ लग्गी। ओ लग्गी।